Good afternoon to everyone. I hope you're doing well. Klăm anei jing klăm hruê năm, mlan 5 lơ 23, thŭn 2026. Ti anei lĕ 6 mông krah, klăm hruê năm ti čar Mi anei. Thời tiết ti anei lĕ hruê mlam anei ñu hjan mơh, leh anăn hruê anei ñu hjan, leh anăn klăm anei ñu khŏng ƀiă. Si ngă diih dôk suaih asei mlei mơh hă, ară anei kâo čiăng pioh mông yăl dliê klei truh ti rŏng lăn ala drei. Anăn kâo čiăng yăl dliê klei truh ti čar anôk Mi mơ̆ng anei, leh anăn mrâo anei srăng mâo klei truh ti čar, klei hing mrâo, anăn hlăm čar Cuba leh anăn čar Iran. Anăn hlâo hĭn kâo čiăng yăl dliê, kâo hmăng hmưi klei jăk jĭn, klei hiam klă Aê Diê dôk mbĭt diih, leh brei diih bŏ hŏng klei suaih asei mlei hlăm anôk weekend anei. Kâo čiăng yăl dliê năng ai ñu 15 mnĭt, ƀiădah 20 mnĭt hlăm video anei. Hlăm čar Mi mơ̆ng anei hruê tăm brei, diih thâo leh ñu hlăm krĭng ti bang California ñu mâo sa boh anih arăng mkra anăn lĕ ñu mâo Mi ñu lač chemical. Ñu ƀlĕ mơ̆ng anih anei, jing hruê anei arăng brei ƀĭng ƀuôn sang anei ñu biă đuĕ ƀĕ 40.000 kŏ mnuih, ñu đuĕ mơ̆ng anih anôk chất hóa học anei ñu bluh rei, anôk ñu ƀlĕ mơ̆ng kthŭng ƀĭng anôk chất hóa học anei. Kyuadah chất hóa học anei lĕ ñu srăng anôk huĭ kơ djŏ drei suă êwa anei drei mâo klei anôk bệnh ung thư. Jing arăng brei ƀuôn sang ñu biă đuĕ. Leh anăn ka thâo krăn ôh hruê hgĕt diñu lŏ wĭt ti sang anôk diñu pô. Anăn klei truh ti čar Mi mơ̆ng anei mrâo hruê tăm brei. Leh anăn ăt mâo mơh klei hlăm čar Mi anei ñu lač kơ klei Mi pia alien, mnuih ngoài hành tinh. Ñu čiăng kơ ơi khua Mi, leh anăn čiăng kơ bi êdah đĭ klei hră, leh anăn tơ hmô hlăm čưng brei kơ ƀuôn sang thâo krăn. Alien anei ñu mâo klei sĭt hă, ƀiădah amâo mâo klei sĭt ôh. Anăn hlăm čar Mi anei. Diih ƀuh anei kơ klŏn anei lĕ arăng pla tor. Ñu čăp leh. Tơdah diih dlăng klei Aê Diê blŭ hlei ƀĭng phung đăo. Tơdah diih dlăng hră Êsêkiel, hră Êsêkiel. Mi lač hră Êsêkiel kdrêč 1. Jing hĕ Êsêkiel anei ñu Aê Diê ƀuh brei ñu sui leh. Tơdah diih dlăng, ñu lač anôk ƀĭng hlô anei, hlô hdĭp anei ñu lač ñu ƀuh ñu mâo plă kơ ñu msĕ si čôp êmô, leh anăn jơ̆ng ñu kpă, leh anăn mta ñu kmlă. Anei jing hĕ drei čiăng lač amâo mâo klei luar ôh, kyuadah Aê Diê ñu ƀuh brei kơ Êsêkiel anei. Nuk đưm, čiăng lač arăng mkra dih ñu lĕ ñu mâo msĕ si anôk sêng kua drei anei. Leh dih ñu đuĕ hngŏ ñu mâo pui leh anăn hlăm čar Mi anei arăng mrâo ƀuh leh anăn čup rup, yua anăn yơh ñu čiăng mdah kơ ƀuôn sang. Jing hĕ drei lač mnuih alien anei năng ai ñu mâo sĭt, leh anăn tơdah diih dlăng wĭt hlăm klei Aê Diê, Aê Diê ƀuh brei kơ Êsêkiel, Êsêkiel anei, leh Êsêkiel ñu ƀuh, tơdah diih mâo hră Êsêkiel kdrêč 1, diih đŏk jih anei leh ñu lač kơ mnơ̆ng hdĭp anei, hlô mnơ̆ng hdĭp anei, ñu čiăng lač kơ anôk ñu ƀuh leh mâo klei bi mngač leh anăn ală ñu leh anăn ñu mâo pông kai ñu, tơdah diih dlăng, diih ƀuh msĕ si amâo mâo klei luar ôh, tơdah arăng lač kơ mnuih, mnuih ngoài hành tinh. Ñu dôk hrăm ti lăn ala drei. Anăn kâo čiăng thâo brei kơ ih hlăm čar Mi mrâo anei. Tŏ tơ anei kâo čiăng yăl dliê hlăm čar Việt Nam. Mơ̆ng čar Việt Nam ară anei klei phiăn Amêrik čar Mi anei ñu mrâo mlih kơ klei anŏ visa Yuăn pia thị thực. Đưm hlâo lĕ ƀĭng phung Yuăn, ƀĭng čar khác, čar arăng ñu hriê ti čar Mi, tơ hmô ñu hriê hrăm hră. Leh anăn ñu truh ti čar Mi anei, leh anăn đa ñu mă ung Mi, ñu mă mô̆ Mi, leh anăn arăng mkra brei ñu visa ti čar Mi anei. Jing mrâo anei, klei phiăn čar Mi ñu mlih. Tơdah hlei mơ̆ng čar Việt Nam, ƀiădah čar khác, čar hlei ñu hriê ti čar Mi, jing hĕ arăng amâo cấp brei visa ôh. Knŏng ih dưi hriê hrăm, tơ lĕ ih čiăng mă mô̆ hlăm čar Mi, ih čiăng mă ung hlăm čar Mi anei, ih knŏng wĭt ti Việt Nam leh anăn lŏ ngă hră dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam ƀiădah čar hlei ih dôk. Anăn jing klei phiăn čar Mi ñu mrâo mlih ară anei. Yua kơ mơ̆ng anei lĕ mnuih Đêga drei năng ai ñu ƀiă drei hriê ti čar Mi. Kâo čiăng yăl dliê anei jing čiăng diih thâo ai mang đuč. Mnuih drei lĕ tŭm hriê ôh klei hriăm hră thâo, amâo djŏ ôh ƀiădah anăn jing klei truh hlăm čar anŏ Việt Nam ară anei arăng mlih hdră anŏ kăp brei visa ƀĭng hlei pô hriê ti čar Mi. Arăng ƀuh amâo kăp brei dơ̆ng ôh tơdah ih hriê hriăm, arăng ƀuh amâo kăp ôh ti čar Mi anei. Knŏng tơdah ih čiăng mâo visa, leh ih lŏ wĭt ti čar Việt Nam, arăng mkra visa ih mơ̆ng Việt Nam. Tui anăn, msĕ si leh hruê mlan êgao, ƀĭng phung Yuăn ñu hriê ti čar Mi, tơ hmô ñu mă ung, ñu mă mô̆ ti anei yơh. Jing ñu hlŏng dôk hlao ti anei. Ƀiădah ară anei knŭk kna ñu mlih. Kyuadah biă mơ̆ng ƀĭng mnuih Yuăn, mnuih Khač, leh anăn diñu hriê ti anei, leh đa ñu ngă knuă kơ anŏ ƀĭng knŭk kna cộng sản diñu. Ñu hriê hŏng klei msĕ si luar, klei ƀlơr ti čar Mi anei. Jing ară anei Mi ñu mkra, ñu mlih klei phiăn anei. Anăn hlăm Việt Nam. Anei dơ̆ng kâo čiăng yăl dliê hlăm čar Cuba. Yua hgĕt hlăm čar Cuba ară anei diñu bi êdah ñu lač čiăng kơ prăp priê klei bi blah hŏng, huĭ hmâo klei blah hŏng Mi. Msĕ si dua klâo mlan hlăm čar Việt Nam, ñu tiết lộ klei ñu huĭ ñu lač Mi hriê blah tal dua mơh. Jing hruê anei hlăm čar Cuba, khua ñu anŏ Castro anei, ñu hưn kơ ƀuôn sang ñu, leh kahan ñu, čiăng kơ prăp priê, huĭ kơ hmâo klei bi blah mơ̆ng čar Mi. Yua hgĕt klei bi blah anei drei thâo ară anei, jih jang čar giăm hĭn kơ čar Mi lĕ sa boh čar Cuba anei. Yua anei Mi ñu čiăng anŏ mgang klei anŏ lăn ala čar Mi anei yơh. Brei diih thâo, yua kơ čar Cuba diñu lĕ čar cộng sản. Tơdah ñu čar cộng sản anei lĕ, čar Cuba pô diñu ƀun rin, diñu amâo mâo ôh klei drei lač prăk lu ƀiădah anŏ pơdai lu, mâo lu. Ƀiădah hlei yua čar ñu? Čar Nga anei ñu lợi dụng čar Cuba. Leh anăn čar hlei, čar Khač. Leh anăn čar hlei dơ̆ng, ƀĭng čar Việt Nam anei, čar Yuăn. Ƀĭng ñu yua čar Cuba anei, tơ hmô ñu čiăng hriê phá čar Mi anei, ñu čiăng hriê blah čar Mi tơ hmô. Tui anăn. Yua anei Mi ñu thâo jih jang klei anei, ƀiădah Mi lĕ ñu mĭt kơ phung ñu iêu CIA diñu, leh anăn mnuih knuă diñu djăp čar yơh. Leh anăn hlăm čar Cuba anei ăt mâo mơh. Hlăm čar Việt Nam ăt mâo mơh. Yua phŭn klei Mi ñu čiăng kơ mlih čar Cuba anei, kyuadah čar Cuba anei jing sa klei anŏ klei huĭ kơ čar Mi, klei nguy hiểm kơ čar Mi. Kyuadah ƀĭng phung Nga, ƀĭng phung Liên Xô, ñu lač ñu nao đru Cuba, ƀiădah diñu ba jŭ tuang ñu, ñu pioh hlăm čar Cuba anei. Anei jing Mi ñu thâo mơh, ƀiădah yua anăn yơh, ară anei drei hmư̆ ară anei jing klei hing mrâo dơ̆ng, hing mrâo dơ̆ng. Drei krăp lăng. Tui ñu lač khua Cuba anei, ñu lač kiăng kơ prăp priê, čar Cuba ñu khăm prăp priê. Huĭ klei blah anei ñu truh djăl. Anăn kâo kiăng kơ diih thâo. Năng ai ñu đa diih ăt thâo leh mơh, diih nao dlăng klei hing mrâo klei truh ti lăn ala drei. Anei jing sa klei tlam anei kâo kiăng yăl dliê kơ jih jang diih thâo. Phrâo anei hruê, sa hruê leh gao, knŭk kna Việt Nam ñu lên án, ñu lač: Ơ phung Mi, ñu lač brei diih nao pơpŭ klei bhiăn lăn ala. Đăm diih nao, amâo nao blah čar Cuba ôh. Jing hĕ čar Việt Nam kbưi anei leh ăt hriê mơh ti čar Cuba anei. Kyuadah diñu sa êpul, sa êpul cộng sản. Mâo sa čô khua Yuăn kâo wơr riêh anăn ñu, ñu lač, sui lah, ñu lač snei. Tơdah Cuba pĭt leh anăn Việt Nam mdưh, leh anăn Việt Nam mdưh Cuba pĭt kiăng kơ anŏ ñu lač mgang klei knŭk kna ti rŏng lăn ala anei. Klei ƀĭng phung Yuăn ñu blŭ klei anei, ƀĭng djă knŭk kna Yuăn ñu blŭ. Anăn arăng dôk djă pioh kơ pô blŭ anei. Ară anei si ngă drei krăp dlăng yơh. Tơdah mâo klei bi blah čar Cuba anei hăng Amêrik, si ngă Ƀĭng phung Nga, ƀĭng phung čar Khač anei, ƀĭng Việt Nam anei, si diñu srăng nao đru Cuba. Ƀiădah tơdah drei lač drei blah kơ hjăn Cuba hăng Mi, jing čar Cuba anei ñu ai mang, ñu amâo nao ktang ôh, ƀu mâo aseh huă lu, kăn mâo jŭ tuang lu leh mơh. Anăn tơdah knŏng mă Mi hăng Cuba anei jing ñu msĕ si phung čơđai anet đôč čar Cuba, amâo huĭ ôh. Ƀiădah arăng Mi ñu pơkăp pơhuĭ čar Nga, čar Khač, čar Việt Nam anei, tơ mâo gŭm, tơdah mâo klei blah. Yua anei drei thâo lăn ala drei ară anei ñu mâo klei rŭng anei, mâo djŏ sa boh anôk ôh. Tơdah mâo klei rŭng hlăm čar Cuba, năng ai ñu čar Amêrik anei drei dưi lač ñu pŏk phư čar Nhật, tơ mâo klei blah hăng čar Khač, drei krăp dlăng. Yuadah ară anei Khač ñu kiăng mă hĕ čar Đài Loan anei, ñu kiăng bi mă blah čar Đài Loan anei. Ƀiădah Khač lĕ ñu ka thâo klă ôh, si ngă čar Amêrik anei, kahan Amêrik ñu ktang hĕ. Amâodah ñu blŭ đuč hĕ. Jing Khač ñu amâo thâo klă sĭt ôh klei nao ktang Mi anei. Kơ anăn drei kiăng lač, drei ƀuh Khač ñu amâo thâo sĭt suôr ôh. Čar Mi anei, kahan Mi, jŭ tuang Mi ktang dih hă. Leh anăn amâodah lĕ diñu blŭ đuč. Yua anei jing gleh kơ Khač ñu kiăng nao blah čar Đài Loan ară anei. Amâo djŏ msĕ si drei pơmĭn ôh. Drei pơmĭn ôh, blah blah yơh, ƀu mâo ôh. Khač ñu thâo, Mi ktang, Mi mdrŏng. Yua kơ nŏ ƀuôn sang Khač lĕ ñu hriê ti čar Mi anei, ñu nao tar ƀar lăn ala. Kyuadah drei lač Khač mdrŏng leh, ƀiădah klei buih ƀơ̆ng jing hĕ drei lač ñu amâo kiăo tui ôh Mi. Yua anăn ƀuôn sang ñu msĕ si ƀuôn sang Yuăn mơh. Diñu hriê ti čar Mi anei đa hriê hlăm klei hrăm hră, hriê hlăm klei mă bruă, đa mă ung Mi, mă mô̆ Mi, mnuih Khač diñu. Anăn jing sa klei kâo kiăng yăl dliê ƀiă klah čŭn hlăm nŏ tlam anei tui hăng kâo mâo ƀuh. Jing hĕ čar Cuba ñu hlăk prăp pre klei ju tuang, ñu prăp pre hlăm klei bi blah. Huĭ hmâo klei bi blah truh nŏ giăm jal anei, ñu hăng čar Amêrik anei. Kyuadah čar Cuba lĕ ñu knŏng nŏ 90 mile mơ̆ng hlăm čar Mi. Diih yap mơ̆ng Florida nao kơ čar nŏ Cuba anei, 150 kilomet. Tơdah ih yap 90 mile anăn lĕ, ñu plih anăn lĕ, ƀiă kơ hmâo 150 cây số. Yuadah hlăm Việt Nam drei ƀu hmâo yap mile ôh. Diih yap lĕ cây số. Ti anei ñu yap mile. 1 mile ñu hmâo 1 cây số hăm krah. Anăn jing tơdah ih mkă. Pơ anei lĕ ñu yap mthê, hlăm čar Mi anei yap mthê. Ñu hmâo yap nŏ kilomet ôh. Anei kâo kiăng kơ diih thâo hlăm kênh YouTube tlam anei. Tơdah diih ƀuh kênh YouTube anei, ñu hmâo klei jăk leh anăn ñu hmâo klei diih khăp dlăng, anăm diih wơr bĭt ôh, brei diih nŏ hit like leh anăn đăng ký mơh. Đa kâo pha klei Aê Diê leh anăn đa kâo pha klei ya klei truh ti rŏng lăn ala drei anei. Yua kơ drei hdĭp ti rŏng lăn ala anei, drei khăm nŏ Yuăn lač truy cập thông tin, drei thâo ya klei truh ti lăn ala drei. Msĕ si drei grăp hruê, tơdah drei nao mă bruă, drei dlăng thời tiết, ñu lač hruê mgi ñu hjan, hruê kdih ñu hjan, drei prăp mĕt ao hjan tơ mâo msĕ snăn. Kơ kĕ mơh klei truh ti lăn ala drei, tơdah hmâo klei blah ti čar Cuba, thâo mơ̆ng hmâo mơh hlăm châu Á drei. Yua anăn, tơdah hmâo ya klei hing mrâo, kâo srăng nŏ pđung asăp anei leh anăn brei diih krăp hmư̆ leh anăn krăp dlăng. Anei jing kâo blŭ anei 17 mnĭt leh. Kâo ƀu hmâo yăl dliê lu ôh tlam anei kyuadah kâo knŏng kiăng klah čŭn dơ̆ anei. Kâo hmăng hmưi bưp diih pơ anăp, hmăng hmưi Aê Diê dôk mbĭt diih leh anăn đăp phŭn brang năng hmŭn pas suaih asei mlei. I will see you again.